محترم عبداللہ جوہر صاحب آن خواست کروٹ کہ او برے، نمے زیبا مچے گچین مخفے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگتاک، ای تو پاو، خالی چار بندی اس پاو۔ اول اٹی منہ دانہ چار بندی نا۔ لکھانٹ کہ استے داوڑ تمبہ ایتک، استے داوڑ تمبہ ایتک، ٹپے شرک پمبہ ایتک۔ دونو حکومت دیر خنانے، بجلی افک کمبہ ایتک۔ شاعری اسے پین کہ دونو کاریم زندہ غاک کننگ اٹو، دونو کاریم زندہ غاک کننگ اٹو، مڑدہ غاک ہم اوفتیا مخنگ اٹو۔ میت ءِ ہنداخہ تیز دننگ اٹو، کس پائے دزانو تے نرنگ اٹو۔ راست پاوہ یا ارے داٹی دروغ، راست پاوہ یا ارے داٹی دروغ، تا گڑا پا انت کہ مخنگ اٹو۔ ارا بند اس پین کہ درو آن موبائل اونا بندے، درو آن موبائل اونا بندے، درو آن اونا مس کال آک بندو۔ ہرانا کہ درو استے پلاسس، خبر اف نے اونا وال آک بندو۔ برینہ ہشت و دہ غزل نا پارہ۔ لکھانٹ کہ کچاری ٹی نن مہر ئنا بسنن، کچاری ٹی نن مہر ئنا بسنن، گڑاس ہیت مہر و وفا نا مرے۔ کچاری ٹی نن مہر ئنا بسنن، گڑاس ہیت مہر و وفا نا مرے۔ دا شاعر ادیب آتا محفل گچین، دا شاعر ادیب آتا محفل گچین کہ بسم اللہ کل خدا نا مرے۔ بنرے غزل نم ہرا ڈول ئنا؟ بنرے غزل نم ہرا ڈول ئنا؟ فریشو مرے یا پرانا مرے؟ بنرے غزل نم ہرا ڈول ئنا؟ فریشو مرے یا پرانا مرے؟ اسہ شاعر اس اونا غمکو ہزار۔ ڈاکٹر صاحب، اسہ شاعر اس اونا غمکو ہزار، ارانا مرے، دلربا نا مرے۔ اسہ شاعر اس اونا غمکو ہزار، ارانا مرے، دلربا نا مرے۔ حقیقت تے شاعک مریرہ غریب، حقیقت تے شاعک مریرہ غریب۔ غزل نن تو گنج ءِ دعا نا مرے۔ حقیقت تے شاعک مریرہ غریب، غزل نن تو گنج ءِ دعا نا مرے۔ بس کتلی و تہ گٹ اس۔ سما اف ہرا وخت آ آمد مریک، سما اف ہرا وخت آ آمد بریک، قلم تون و کاغذ گورانا مریک۔ سما اف ہرا وخت آ آمد بریک، قلم تون و کاغذ گورانا مرے۔ ہموتم گڑا شاعری مزہ کیک، ہموتم گڑا شاعری مزہ کیک، ارانا تہ خڑکا ارانا مریک۔ ہموتم گڑا شاعری مزہ کیک، ارانا تہ خڑکا ارانا مرے۔ غضب نا گڑا شاعری لکھوہ، غضب نا گڑا شاعری لکھوہ، کنا کوٹ اونا کہ زانا مرے۔ غضب نا گڑا شاعری لکھوہ، کنا کوٹ اونا کہ زانا مرے۔ او کن تو مرے، پین کس اس مفے۔ او کن تو مرے، پین کس اس مفے، محبت نا قومی ترانہ مرے۔ شاعری اسے پین لکھانٹ، مچہ گڈ وڈ ء۔ پائے، انت انت مس 2021 ٹی، انت انت مس 2021 ٹی، انت مروئے 2022 ٹی۔ انت انت مس 2021 ٹی، انت مروئے 2022 ٹی۔ ایٹ انا استو پتغ پارے کنے، ایٹ انا استو پتغ پارے کنے، بادشاہ اس پین بریک 23 ٹی۔ ایٹ انا استو پتغ پارے کنے، بادشاہ اس پین بریک 23 ٹی۔ ہر گڑا ارزان ملو ء نمے، ہر گڑا ارزان ملو ء نمے، داسہ آخا 2024 ٹی۔ ہر گڑا ارزان ملو ء نمے، داسہ آخا 2024 ٹی۔ بورہ نا سیر ء ہلوس نی مخسا، بورہ نا سیر ء ہلوس نی مخسا، 65 آ 2025 ٹی۔ ترتیب اٹ بننگ اٹو۔ ٹوپ بوٹ آک کل انا پوسکن مرور، ٹوپ بوٹ آک کل انا پوسکن مرور۔ انشاءاللہ 2026 ٹی۔ مس 27 نا الیکشن نی ہرس، مس 27 نا الیکشن نی ہرس، جوہر ہم کٹو ای انیس بیس ٹی۔ مس 27 نا الیکشن نی ہرس، جوہر ہم کٹو ای انیس بیس ٹی۔ جی۔ او پاوہ، پاوہ۔ دا کنا شاعری اسے، اسہ وخت کریٹ مسجد اٹی نماز ہموکا کنا چوٹ آتے دزا۔ واللہ بس بازار اٹی توسٹ ہمو انت اس کہ ننا تنظیم نا سنگت آک اسرہ، گڑا اوار ہندا شعر ء ہموڑے لکھان، ہمو سنگت آتا پن تے کل ء شاغانٹ کہ، باول فدا ء پارے زوبر کہ مس جٹ ئس۔ باول فدا ء پارے زوبر کہ مس جٹ ئس، دزان ہوا مسیت آن جوہر نا چوٹ آتے۔ بازار آ تا کہ نن کان چپل ہلین برینک۔ بازار آ تا کہ نن کان چپل ہلین برینک، او کائنک تے زو سرور نا چوٹ آتے۔ بازار آ تا کہ نن کان چپل ہلین برینک، او کائنک تے زو سرور نا چوٹ آتے۔ پارے کنے سنائی جوہر نی چرت خلپہ۔ پارے کنے سنائی جوہر نی چرت خلپہ، پٹنگ اٹ ای اے جی اکثر نا چوٹ آتے۔ پارے نسیم عمران، پارے نسیم عمران داتا رپورٹ ء لکھن۔ پارے نسیم عمران داتا رپورٹ ء لکھن۔ دے ٹک نا دے درینے صدر نا چوٹ آتے۔ عادل نا مشورہ مس اخبار اسیٹی ایتن۔ عادل نا مشورہ مس اخبار اسیٹی ایتن۔ دا وڑ کروئے بے بخت ٹینڈر نا چوٹ آتے۔ زندے و شیوہ دزے پارے جلیل خنفتے۔ زندے و شیوہ دزے پارے جلیل خنفتے، ہندا دعا ء شالہ خمپر نا چوٹ آتے۔ بس پیش امام پارے۔ بس پیش امام پارے شالہ مسیت خلیتے۔ بس پیش امام پارے شالہ مسیت خلیتے۔ ہر کس درے نداکا جوہر نا چوٹ آتے۔ شاعری اسے پین رکشہ غاتا زی آ لکھانٹ کہ اسہ دے ہناٹہ روڈ اٹی تینا خیال اٹی، اسہ دے ہناٹہ روڈ اٹی تینا خیال اٹی، ایکا خناٹ کہ رکشہ اس بننگ ء بال اٹی۔ اسہ دے ہناٹہ روڈ اٹی تینا خیال اٹی، ایکا خناٹ کہ رکشہ اس بننگ ء بال اٹی۔ کوشش کریٹ بھاز ولے وار ملتو، کوشش کریٹ بھاز ولے وار ملتو، خسا کنے او سدھا امبل نا ٹال ٹی۔ کوشش کریٹ بھاز ولے وار ملتو، خسا کنے او سدھا امبل نا ٹال ٹی۔ مسک کہ دریمبارے پین ہچ سما متو۔ مسک کہ دریمبارے پین ہچ سما متو، خنتے کہ ملاٹ اسٹ ای اسپتال ٹی۔ بھاز انگا دک و دکان چیانٹ کریٹہ۔ بھاز انگا دک و دکان چیانٹ کریٹہ۔ ڈاکٹرک کنے دریرہ وارڈا دمال ٹی۔ نرساک دیر خلکرہ پیشانی ءِ کنا۔ خوش بختی ءِ۔ نرساک دیر خلکرہ پیشانی ءِ کنا، نتے کنا تخاسر اسٹیل نا تال ٹی۔ کاٹم نا کنا کنڈان نرس اس سلوک اس۔ تیمارداری ءِ۔ کاٹم نا کنا کنڈان نرس اس سلوک اس۔ پکہ کنے کریکہ او تینا شال اٹ۔ تماٹ ای کننگان سکاٹہ ارغ کے۔ تماٹ ای کننگان سکاٹہ ارغ کے۔ ہفتہ اس تیر مسک یخنی و ڈال اٹی۔ اسہ دے ہناٹہ روڈ اٹی تینا خیال اٹی۔ شاعری اسے پین کہ نما خن تیا ای غزل لکھیوہ۔ کنا دا شاعری تا حوالے کہ بنرہ بھاز آک خوش مریرہ، واللہ اینگ گڑا واللہ بدل لکھیوہ۔ نما خن تیا ای غزل لکھیوہ، کنا ہر غزل نا اریرے ردیف۔ نما خن تیا ای غزل لکھیوہ، کنا ہر غزل نا اریرے ردیف، محبت بفک نے صفا پاک نے، نہ تینٹ خلہ نہ کنے نی خلیف۔ نما خن تیا ای غزل لکھیوہ، کنا ہر غزل نا اریرے ردیف، محبت بفک نے صفا پاک نے، نہ تینٹ خلہ نہ کنے نی خلیف۔ کنے آن اگہ نی خطا اس خناس، کنے آن اگہ نی خطا اس خناس، کنے کان پکڑوکہ دے آ سلیف۔ کنے آن اگہ نی خطا اس خناس، کنے کان پکڑوکہ دے آ سلیف۔ کسس قدرے کتو اگر مہر ئنا، کسس قدرے کتو اگر مہر ئنا، شتہ صرف اودے اسیکا مریف۔ کسس قدرے کتو اگر مہر ئنا، شتہ صرف اودے اسیکا مریف۔ شرافت مرے بید استین مرے۔ ڈاکٹر صاحب، شرافت مرے بید استین مرے۔ مسیت اٹ تو ہر کس خننگک شریف۔ شرافت مرے بید استین مرے۔ مسیت اٹ تو ہر کس خننگک شریف۔ داسہ بسٹ ہمو تیل والا سیزن آ۔ دا سنگت اس پارے کنے ہرا کہ قصہ اوڑتون واقعہ اس مسوسس، ہمودے لکھانٹ کہ تسٹی ڈگی تے ہلکٹ ڈاٹسن اس۔ تسٹی ڈگی تے ہلکٹ ڈاٹسن اس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن اس۔ دا ایرانی آ تیل بننگ اٹے۔ تسٹی ڈگی تے ہلکٹ ڈاٹسن اس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن اس۔ خوار دن ڈگی تا وخت آ اسٹہ۔ خوار دن ڈگی تا وخت آ اسٹہ، صوب ئنا آذان تیا بش مسٹہ، خرنا ناسے ہموتم خلکٹہ، سائیکل آ پالتے دریٹہ ایسٹہ۔ بس ہمے دے آن کہ ہلکٹ ڈاٹسنے۔ یار، مائک اس دنگا نک ٹی کنا لگنگ۔ ہمکہ تپاک کنے۔ کشکا بروت آ تینا نا یار۔ خوار دن ڈگی تا وخت آ اسٹہ، صوب ئنا آذان تیا بش مسٹہ، خرنا ناسے ہموتم خلکٹہ، سیکل آ پالتے دریٹہ ایسٹہ، بس ہمے دے آن کہ ہلکٹ ڈاٹسنے، جیب ٹی شاغانٹ ای کیپسٹن اس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن اس۔ روڈ اسے چکاٹ تڑے ٹی وار ٹی خیرات کننگ اٹو۔ روڈ اسے چکاٹ تڑے ٹی وار ٹی نیم تے خیرات کریٹ ای شار ٹی، نیم تے ٹنگاٹ تین کی تار ٹی۔ او قبول مسک متو دا اف سما، ایہن ہم او بسکہ قطار ٹی۔ شار والا تے نشان تسٹ خنس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن اس۔ داسہ گاڈی امر اسکہ، اونا لکھانٹ کہ بس کریٹ، یعنی بسم اللہ، بس کریٹ بانٹ ای اونا ملاٹ، سوب وختی ڈاٹسن ءِ غور اٹ اراٹ، حالت ءِ گاڈی نا ای بے وڑ خناٹ، باڈی ءِ دوٹ کریسر اونا کاٹ، تین تو تینٹ است ٹی پاریٹ ای، چاوہ مستا مسنے دا ویگن اس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن اس۔ ای تفیٹ تینا مخے توکل کریٹ۔ ای تفیٹ تینا مخے توکل کریٹ، مار تنگا نسکہ ہکل کریٹ، ڈیوری و مچٹ ئس اٹکل کریٹ۔ مخسا کلان ہی موکل کریٹ، منزل اس بھلو خلوئی اسکہ، چوتو آن انگور نا ہلکٹ کاٹن ئس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن ئس۔ اسہ بند اسے تہ کہ اسنے مشغول نن لوڈ آتیٹی۔ اسنے مشغول نن لوڈ آتیٹی، گاڈی نا زمبار اس روڈ آتیٹی، جل تیٹ کچا تیٹ پوڈ آتیٹی، تورسہ سوئچ بورڈ تے گوڈ آتیٹی۔ اسنے مشغول نن لوڈ آتیٹی، گاڈی نا زمبار اس روڈ آتیٹی، جل تیٹ کچا تیٹ پوڈ آتیٹی، تورسہ سوئچ بورڈ تے گوڈ آتیٹی، خلکنے اسپیٹ نن دا خاطران، شام ئنا دزا تا مچے ٹینشن ئس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن ئس۔ مونا لکھانٹ کہ گام گام آ چیک پوسٹ آک اسرہ۔ گام گام آ چیک پوسٹ آک اسرہ، ٹارچ سدھا خن تیٹی بس خلکرہ۔ مونگی آنبار بندغ آ مچ مسرہ، ڈیور آن زور اٹ پیسہ ہلکرہ۔ ٹن کہ تسٹ اوفتے آ نراٹ ای، دن چا فلمی او کریٹ ای ایکشن اس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن۔ منت وار۔ گام گام آ چیک پوسٹ آک اسرہ، ٹارچ سدھا خن تیٹی او خلکرہ، مونگی آنبار بندغ آ مچ مسرہ، ڈیور آن زور اٹ کہ پیسہ ہلکرہ، ٹن کہ تسٹ اوفتے آ نراٹ ای، اوڑے فلمی او کریٹ ای ایکشن اس، تیل ڈوئنگ نا ہموتم سیزن اس۔ مکتے تہ کہ چار پیری پبی او خلکٹ جناب۔ چار پیری گاڈی تباہ اسکہ۔ چار پیری پبی او خلکٹ جناب، ٹریک کہ انجن تو کنے تسر جواب۔ چار پیری پبی او خلکٹ جناب، ٹریک کہ انجن تو کنے تسر جواب۔ مش کنا مسس خانہ خراب، ایکا کشا کہ سلانسر تے زراب۔ آخر اٹ جوہر نا گاڈی بے وسا، جوڑ مس سگریٹ والا کیبن اس۔ شاعری اسے پین، امر ٹائم پورا مسنے۔ ارے۔ 20 شعر تو نی ہم پارینس، سما اف۔ ہراتم شار ٹی تا پھر کریکہ۔ ہراتم شار ٹی تا پھر کریکہ، گنوکا است ضد بتر کریکہ۔ ہراتم شار ٹی تا پھر کریکہ، گنوکا است ضد بتر کریکہ۔ چہ وختا شوم انگا غکا کچک تا، کنا مچا بدن مر مر کریکہ۔ ہراتم شار ٹی تا پھر کریکہ، گنوکا است ضد بتر کریکہ، چہ وختا شوم انگا غکا کچک تا، کنا مچا بدن مر مر کریکہ۔ توارے تے ہنینا بنتوے ٹی۔ توارے تے ہنینا بنتوے ٹی، موبائل شوم انگا شر شر کریکہ۔ توارے تے ہنینا بنتوے ٹی، موبائل شوم انگا شر شر کریکہ۔ چڑاکہ، کرکٹاکہ، مرمٹاکہ، ولے کنتو وفا گیشتر کریکہ۔ گلی نا تہ کہ مونا بس جوہر، گلی نا تہ کہ مونا بس جوہر، رضاک آ نک ءِ تینا گر کرے۔ لکھانٹ شاعری اس کہ عشق اس کرینٹ توکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ عشق اس کرینٹ توکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی، دا آخریکو اٹکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ او ایڑے انتظار اٹی کنکے ہرک بازار اٹی۔ او ایڑے انتظار اٹی کنکے ہرک بازار اٹی، دا بے بریک آ سائیکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ اخس کہ وس ءِ نا دودیف، ہمت کہ زو تینے رسیف۔ اخس کہ وس ءِ نا دودیف، ہمت کہ زو تینے رسیف۔ سختو خالی ہینڈل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ شعرے خلیک دردانہ نا دانہ پہ دانہ دانہ نا۔ شعرے خلیک دردانہ نا دانہ پہ دانہ دانہ نا۔ پیڈل نا زی آ پیڈل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ اخس کہ پانے رش مرے، اخس کہ پانے رش مرے، سائیکل کنا پش پش مرے۔ سیر اٹ خلیوی زیبل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ ہیت ءِ اسل ہلپیسہ نی، ضد آن تینا ٹلپیسہ نی۔ ہیت ءِ اسل ہلپیسہ نی، ضد آن تینا ٹلپیسہ نی۔ جوہر ہنک نے موکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ ارا بند اس پاو، بس واللہ ای پاو، بور مننگ و سنگت آک۔ پائے، سار بے سار بے خودی تیٹی۔ سار بے سار بے خودی تیٹی، مثل پرک چراغ آ سر مسن۔ سار بے سار بے خودی تیٹی، مثل پرک چراغ آ سر مسن۔ ننے ایلو تتون ہم اف کاریم۔ ننے ایلو تتون اف کاریم، نن تینا دلربا غا سر مسن۔ خلق اونا خنان نن پارین۔ خلق اونا خنان نن پارین، عشق انا ابتدا غا سر مسن۔ خلق اونا خنان نن پارین، عشق انا ابتدا غا سر مسن۔ فیر ءِ بنگن تو است اٹی پارین۔ فیر ءِ بنگن تو است اٹی پارین، چاوہ کہ انتہا غا سر مسن۔ بھاز مہربانی۔ بھاز مہربانی۔ منت وار۔